ଆଚ୍ଛା। ଆର୍ ଗୁଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ଆଜ୍ଞା କରିଥିଲେ। ହଁ। ସେ ପ୍ରଶ୍ନର ଆନ୍ସର ନାଇଁ ଦେଇକରି ପଲେଇ ଯାଇଥିଲେ। ହଁ। ଯେ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଗାଈ ଯେତେବେଲେ ବ୍ରହ୍ମା ଚୁରେଇ ନେଇଥିଲେ, ହଁ। କେନ୍ ଜାଗାରୁ ଚୁରେଇ ନେଇଥିଲେ? ହଁ। ଆର୍ ସେ ଗାଈଟା ବ୍ରହ୍ମା କେତେ ବର୍ଷ ରଖିଥିଲେ? ବେଶ, ବେଶ। ଯେ କୃଷ୍ଣ କେନ୍ତା କଲେ? ହଁ। আজি নিশ্চয় রাধারপুরকে যিমি, আজি নিশ্চয় রাধারপুরকে যিমি। রাধা মাইর গরিমা ভাঙিমি যে হেমন্ত বিচারি হরি। আরে রূপকে বিস্তার করি চক্রধর দীনবন্ধু, দীনবন্ধু, দীনবন্ধু। প্রবেশিলে রাধারপুরী দীনবন্ধু। ସଖା, ମାଇକେ ଯେନ୍ତା କରି ଡାକଲେ ବି ନାଇଁ ଶୁନେ। ହଁ, ହଁ। ତାକର ଘରେ ଛଅ ବଖରା ଅଛେ। ହଁ। ଛଅ ବଖରାକେ 13ଟା ତାଲା ପକେଇଛନ୍। ହଁ। ସେ 13ଟା ତାଲାକେ ତିନଟା ଚାବିରେ ଫେର୍ ଖୋଲିଦେବେ। ଖୋଲମା। ଏଟା ଅସମ୍ଭବ କଥା। କାଁ ହେଲା କି? ହରେ ବେଟା, ଛଅ ବଖରାକେ ଛଅଟା ତାଲା ଲାଗବାର କଥା। ହଁ। 13ଟା ତାଲା ଲାଗଲା ତ ଲାଗଲା, ତିନଟା ଚାବିରେ ଖୋଲିବେ। ହେଟା ତିନଟା କମ୍ପାନୀର ତାଲା ଲାଗିଛେ। ଖୁଲିଦେମା। ହଁ। ସଖା। ଓ। ଏ ମୁଇଁ ଦେଖ ଦେଖ ମାଇ ଗୋ ଖୁଲୁଛେ ତାଲା। ଏ ମୁଇଁ ଦେଖ ଦେଖ ମାଇ ଗୋ ଖୁଲୁଛେ ତାଲା। ସଖା।ଓ।ଆଗ ଭିତରେ ଶୁଇଛୁ ଗୋ ତାଲା ପକେଇଛୁ। ମାଇ ଗୋ ଭିତରେ ଶୁଇଛୁ ଗୋ ତାଲା ପକେଇଛୁ। ଏ ମତେ ନେଇ ଲାଗବାର କାଁ ଟିକେ ଗୁଲଗୁଲା। ମୁଇଁ ଦେଖ ଦେଖ ମାଇ ଗୋ ଖୁଲୁଛେ ତାଲା। ମୁଇଁ ଦେଖ ଦେଖ ମାଇ ଗୋ ଖୁଲୁଛେ ତାଲା। ସଖା, ଛଅ ବଖରାକେ 13ଟା ତାଲା କେନ୍ଟା? କେନ୍ଟା? ଆର୍ ଗୃହଲିଙ୍ଗ ନାଭି ହୃଦ କଣ୍ଠ ଲଲାଟ। ଦୁଇ କର୍ଣ୍ଣ ଦୁଇ ନାସା ଗୋ ଗୋଟିଏ ଓଠ। ଓରେ, ମୁଇଁ 13ଟା ତାଲା କହିଦେଉଛେ, ତୁଇ ଗଣିତେ ଚା। ହଁ, ହଁ। ଗୁହ୍ୟ ଚକ୍ର, ଏକ, ଲିଙ୍ଗ ଚକ୍ର, ଦୁଇ, ନାଭି ଚକ୍ର, ତିନି, ହୃଦ ଚକ୍ର, ପାଞ୍ଚ। ପାଠ ପଢ଼ି ଯାରେ ବୋଇଲେ ବେଗମୁନାକେ ଫିକି ଦିଅ ଆର୍ ବୁଢ଼ା ବୁଢ଼ୀମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଛେଲ୍ ଚରେଇ ଯାଇ କେତେ ଜାନବା କୁନି। ଆର୍ ତାର୍ କାଁ କାମ? ଚାର୍ ମରିଗଲା ବୋ। ଆର୍ ମରିଗଲା? ହଁ। ଆର୍ ଥରେ ଗନ। ଆଜି ତ ପେପରରେ ବାହାରିଥିଲା। ହଁ। ଟ୍ରେନ ଦୁର୍ଘଟଣାରେ ଚାର୍ ମୃତ ବୋଲିଥିଲେ। ଆରେ ମୃତ ହେଲେ ବି ଶବଟା କେନାରେ ଯିବା ବେଟା? ଶବ ସେଟା ମରିଗଲା ଯେ, ସେଟା କାହିଁ ଗନବୁ? କେନ୍ତା କରି ଗନୁ? ଚାର୍ ମରିଗଲା ବୋ। ପୁଡ଼େଇ ପୁଡ଼ା ଦେଇ ସାରିଲେ ସିନା ତାହାକେ ନି ଗନ। ଇ ତ ଆମେ ଜଣେ ଯଦି ମରିଯିବା, ଚାର୍ ଜଣ ବୋହି କରି ନେଲେ ସାଙ୍ଗେ ପାଞ୍ଚ ଜଣ ହେସନ୍ କି ନି? ହଁ, ହଁ, ହଁ। ବେଟା। ମୁଇଁ ହେତ୍କି ନି ଗନି ନ। ଗୁହ୍ୟ ଚକ୍ର, ଏକ, ଲିଙ୍ଗ ଚକ୍ର, ଦୁଇ, ନାଭି ଚକ୍ର, ତିନି, ହୃଦ ଚକ୍ର, ଚାରି, କଣ୍ଠ ଚକ୍ର, ପାଞ୍ଚ, ଲଲାଟ, ଛଅ, ଦୁଇ କର୍ଣ୍ଣ, ସାତ, ଆଠ, ଦୁଇ ନାସା, ନଅ, 10, ତୋର ଟୁଁଡ। 11। 13 ନି ହେଲା। ଆର୍ କେତେବେଲେ 13 ହେଲା? ଭୀମ ଭୋଇ ସନ୍ଥ କବି ଲେଖିଛେ,ହଁ, ହଁ।ଆଗ ତୋର ଦୁଇ ସ୍ତନ ମିଶି ଗୋ, ଦୁଇ ସ୍ତନ ମିଶି। ମାଇ ଗୋ ଦୁଇ ସ୍ତନ ମିଶି 13ଟା ହେଲା। ଏ ମୁଇଁ ଦେଖ ଦେଖ ମାଇ ଗୋ ଖୁଲୁଛେ ତାଲା। ମୁଇଁ ଦେଖ ଦେଖ ମାଇ ଗୋ ଖୁଲୁଛେ ତାଲା। ସଖା, ସେ 13ଟା ତାଲାରେ ତିନଟା ଚାବି ଲାଗବା। ବେଶ, ବେଶ। ସେ ଚାବି କେନ୍ଟା ଜାନିଛୁ କାଁ?କେନ୍ଟା?ବାବୁରେ ଯେତେବେଳେପିଣ୍ଡରୁ ରେ ତୋର ପ୍ରାଣ ଛାଡୁଥିବ। କେନ୍ତା ହେବା ଜାନିଛୁ କାଁ? ଆରେ ଦୁଇ ଆଖିରୁ ଦୁଇ ଟୁପାରେ ଲୋହ ଝରି ଯିବ। ସଖା, ଯାହାର ପିଣ୍ଡରୁ ପ୍ରାଣ ଛାଡ଼ିକିରି ପଲେଇ ଗଲେ, ହଁ, ହଁ। ଗୁଟେ ବୁଢ଼ାଟେ କିମ୍ବା ବୁଢ଼ୀଟେ ଯଦି ସେ ବୈକୁଣ୍ଠକେ କିମ୍ବା ଯମପୁରକେ ଯିବାର ଅଛେ, ହଁ, ହଁ। ତାର ପିଣ୍ଡରୁ ପ୍ରାଣ ଛାଡ଼ଲା ବେଲକେ, ହଁ। ଖଟେ ଶୋଇ ଦେଇଥିବେ ପୁଅ, ବହ, ବନ୍ଧୁ, ବାନ୍ଧବ ସମସ୍ତେ। ବସିଥିବେ। ଆର୍ ବସିଥିବେ। ଚାରି ତରା। କେତେବେଲେ ଜୀବନ ଛାଡ଼ବା ଗା? ହଏ। ଫିକି ଦେଇକରି ଗାଏଲେ ଭାବି ଯାତ ବୋଲୁଥିବେ। ହଁ। ଏ ଭାତ ଭୁତି ଖାଇ ଦିଅ ରେ। ଖାଇ ଦିଅ, ବୁଢ଼ା ମରିଗଲା ଆର୍ କେତେବେଲେ ଏଇଟା ସବ୍ ଫିକମା ବୋଲବେ। ସଖା। ଓ! ଦୁହି ଆଖିରୁ ଦୁଇ ଟୁପା ଲୁହ ଦୁଇଟା ଚାବି। ହଁ, ହଁ। ଇ ଦୁଇଟା ଚାବି ନେଇ ଖୁଲବାର ତକ୍ ପିଣ୍ଡରୁ ପ୍ରାଣ କେଭେ ନେଇ ଯାଏ। ଆର୍ ଗୁଟେ ଚାବି ଅଛେ। ହଁ, କହ। ଇ ଦୁଇଟା ଚାବି ଯେତେବେଲେ ଖୁଲୁଥିବା, ହଁ। ଦୁଇ ଆଖିରୁ ପାଣି ଯେତେବେଲେ ବାହାରୁଥିବା, ହଁ। ତୁଲସୀ ପାନ ସବ ମାଗୁଛେ, ଆର୍ ତୁଲସୀ ପାନ ଦିଅରେ, ଭାଲ ଜୀବନ ଛାଡ଼ବା। ହଏ। ସେ ମୋର୍ ନାତିର ହାତେ ଭାଲ ଜୀବନ ଯିବାରେ। ହଏ। ସେ ତାର ବହ ପାନ ଟିକେ ଦେଲେ ଭାଲ ଜୀବନ ଯିବା। ଜୀବନ ଯିବା। ଏବା ତାର ଝିକେ ଭାଲ ଟାକିଛେ ରେ ବୋଲୁଥିବେ। ସଖା। ଓ! କିନ୍ତୁ ଜୀବ ତୁଲସୀ ପାନ ନେଇ ମାଗେ କେବେ। ହଁ। କାଁ ବୋଲବା ଜାନିଛୁ? କାଁ ବୋଲସି? ମୋର୍ 3 ଏକର ଜମି, ମୋର୍ ଚାରଟା ପିଲା କେତେ ଲେଖା ଭାଗ କରବେ ଗା ବୋଲ। ମୋର୍ ଦୁଇଟା ଝି, ମୋର୍ ସାନ ଝିକେ ଭଲ କରି ମାନବେ କି ନାଇଁ ଗା ବୋଲସି। ଇଟା ପ୍ରକୃତିଟା ଘାଣ୍ଟୁଥିବା। ହଁ। ହେଲେ ଯିଏ ସତ୍ୟ ପଥରେ ଜନ୍ମ ହେଇଥିବା, ଯାହାର ଆତ୍ମାରେ ସତ୍ୟ, ଶାନ୍ତି, ଦୟା, କ୍ଷମା ଥିବା, ହଁ, ହଁ। ସେ ଜୀବ ଗଲା ବେଲକେ ଦୁହି ଆଖିରୁ ପାଣି ଯେତେବେଲେ ଝରୁଥିବା, ହଁ। କାଁ ବୋଲି କରି ସ୍ତୁତି କରୁଥିବା? କାଁ ବୋଲି ଥିବା? ଏ ଆଗେ ପ୍ରଭୁ ନାରାୟଣ ତୁମେ ଜନ୍ମ ଦେଲ ମତେ। ମୋରେ ଏବେ ଜୀବ ଯାଉଅଛେ ପ୍ରଭୁ ନିଅ ଗେ ବୈକୁଣ୍ଠେ। ସଖା, ଯାହାର ଆତ୍ମାରେ ସତ୍ୟ, ଶାନ୍ତି, ଦୟା, କ୍ଷମା ଥିବା, ସେ ପ୍ରଭୁକେ ସ୍ମରଣା କରୁଥିବା। ହଁ, ହଁ। ଯେ ପ୍ରଭୁ, ଇ ଦୁର୍ଲଭ ପିଣ୍ଡ ଯେତେବେଲେ ମତେ ଦେଇଛ, ହଁ। ଇ ପିଣ୍ଡକେ ତୁମର ବୈକୁଣ୍ଠକେ ନେଇଯାଅ ବଲବା। ନେଇଯାଅ ବଲବା। ହେଲେ ରାମ ନାମ ସତ୍ୟ ହେ ବଏଲେ ହେଲେ ଯିବା ବୈକୁଣ୍ଠକେ। ଯିବା ହେ। ଯଦି ପରର ଚୋରି ଦାରି ମିଥ୍ୟା ହତ୍ୟା ଯଦି କରିଥିବୁ, ହଁ। ଇ ଜାତିର ଲୋକ ବି ରାମ ନାମ ସତ୍ୟ ହେ ବୋଲୁଥିଲେ ବି ବୈକୁଣ୍ଠକେ ନେଇ ନେଇ ପାରେ। ନେଇ ନେଇ ପାର। କିନ୍ତୁ ଯାହାର ଆତ୍ମାରେ ସତ ଜ୍ଞାନ ଥିବା, ହଁ। ମିଥ୍ୟା ହତ୍ୟା ଯାହାର ଆତ୍ମାରେ ନେଇ ଥିବା। ମୁଇଁ ତ କେଭେ ନି କରବାର୍। ତୁଇ, ହଁ। ତୋର ଲାଗି ତୋରେ ଚିତ୍ରଗୁପ୍ତ ତୋର ଲାଗି ନ ଖୁଲବା। କାଣା? କୁଣ୍ଡଟେ ତୋତେ ଦେବା ସେନେ। ବା, ହେନ୍ତା ହେଲେ ବଡ଼ କରି ଗୁଟେ ଖୁଲତା ବୋଲେ ଭଲ। ସଖା, ହଁ। ଯେ ସତ୍ୟ ପଥରେ ଥିବା, ହଁ। ଦୁଇ ଆଖିରୁ ଦୁଇ ଟୁପା ଲୁହ ଦୁଇଟା ଚାବି, ହଁ। 3 ନମ୍ବର ଚାବି ନେଇ ଖୁଲଲେ ପିଣ୍ଡରୁ ପ୍ରାଣ ନେଇ ଯାଏ। ନା ବୋ। ହଁ। ମୋର ଲାଗି ଯଦି ଗାଡ଼ ଖୁଡ଼େ କରବୁ ବୋଲେ ଟିକେ ବଡ଼ କରି ଖୁଡ଼େ କରିଦେବୁ। ଦୂର ଦୂର ଝପାଲା ବେଲକେ ସାର୍ କାଟି ଗଲେ ବାଟେ। ମୋଟା ଅଛେ ବୋଲଛୁ। ହଁ। 3 ନମ୍ବର ଚାବି କେନ୍ଟା? କେନ୍ଟା? ବାବୁରେ ଯେତେବେଳେ ପିଣ୍ଡରୁ ଆଜ୍ଞା ପ୍ରାଣ ଛାଡ଼ିଯିବ। ଆଜ୍ଞା ଶୂନ୍ୟ ମଣ୍ଡଳରୁ ଦେଖ ଇ ବ୍ରହ୍ମ ଖସିଯିବ। ସଖା, ଇ ପିଣ୍ଡରୁ ପ୍ରାଣ ଛାଡ଼ିକିରି ପଲେଇ ଗଲେ, 3 ନମ୍ବର ଚାବି ଖୁଲବା। ବ୍ରହ୍ମ ଯଦି ନେଇ ଯିବା ପିଣ୍ଡରୁ, କେତେବେଲେ ଜୀବନ ନେଇ ଯାଏ। କେତେ କେତେ ଯୋଉଠି ତାର ହିସାବ ନେଇ। ଦୁଇ ଆଖିରେ ଦୁଇ ଟୁପା ଲୁହ, ଦୁଇଟା ଚାବି, ହଁ। 3 ନମ୍ବର ଚାବି ବ୍ରହ୍ମ। ବେଶ, ବେଶ। ସେ ବ୍ରହ୍ମ କେନେ ଅଛେ? କେନେ ଅଛେ? ଭୀମ ଭୋଇ ସନ୍ଥ କବି ଲେଖି ଦେଇଛେ, ଆରେ ଜାଗିଛନ୍ତି ବ୍ରହ୍ମ ଅଗ୍ନିରେ ଅଲେଖ କୁଣ୍ଡେ। ସଖା, ଆରେ ଜାଗିଛନ୍ତି ବ୍ରହ୍ମ ଅଗ୍ନିରେ ଅଲେଖ କୁଣ୍ଡେ। ଧାପ ଦେଉଛନ୍ତି ଏକ ଈଶ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡେ। ଧାପ ଦେଉଛନ୍ତି ଏକ ଈଶ। ଅଗ୍ନି ଯେତେବେଲେ ଅଲେଖ କୁଣ୍ଡେ ଦାଉ ଦାଉ ହେଇ ଜଲୁଛେ। ହଁ, ହଁ। ବ୍ରହ୍ମକେ ଦୁଇ ଭାଗ କଲେ। ବେଶ। ଆରେ ବ୍ରହ୍ମ ବେନି ଭାଗ କଲେ ରେ ସେ ପ୍ରଭୁ ନିରାକାର। ଅର୍ଧେ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡ ଗଢ଼ିଲେ ରେ ଗୁପ୍ତ କଲେ ଅର୍ଦ୍ଧର। ଅର୍ଧେ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡ ଗଢ଼ିଲେ ରେ ଗୁପ୍ତ କଲେ ଅର୍ଦ୍ଧର। ସଖା। ବ୍ରହ୍ମକେ ଯେତେବେଲେ ଦୁଇ ଭାଗ କଲେ, ଅଧା ବ୍ରହ୍ମକେ 56 କୋଟି ଜୀବକେ ନିର୍ମାଣ କଲେ। ନିର୍ମାଣ କଲେ। ଆର ଅଧା ବ୍ରହ୍ମ ଗୁପ୍ତ ଭାବରେ ରଖିଲେ। ବେଶ, ବେଶ। ସେ ବ୍ରହ୍ମ ନା କାଣା? କାଣା? ଆରେ ଜଡ଼ ବ୍ରହ୍ମ ବୋଲି କରି ରେ ସେ ବ୍ରହ୍ମର ନାମ। ଏ ବାବୁ, ସେ ବ୍ରହ୍ମର ନାମ। ଜୀବ ଗଲା ବେଲେ ରେ ଗଣେ ଜୀବ ସେ କି ବ୍ରହ୍ମ। ଜୀବ ଗଲା ବେଲେ ରେ ଗଣେ ଜୀବ ସେ କି ବ୍ରହ୍ମ। ସଖା, ରାଧା କୃଷ୍ଣ ଦୁଇ ଜଣ ଜୀବ ଯେ ପରମ, ଏକ ଘଟେ ରହିଛନ୍ତି ହୋଇ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ। ଇମାନେ ଯେତେବେଲେ ଦୁଇ ଜଣ ଭେଟ ପଡ଼ିଯିବେ, ଆରେ ଯେତେବେଲେ ରାଧା କୃଷ୍ଣରେ ପଡ଼ିଯିବେ ଭେଟ, ଏ ଜୀବ ଛାଡ଼ି ଏ ପିଣ୍ଡରୁ ରେ ଯିବ ଗା ବୈକୁଣ୍ଠ। ଏ ଜୀବ ଛାଡ଼ି ଏ ପିଣ୍ଡରୁ ଆର୍ ଯିବ ଗା ବୈକୁଣ୍ଠ। ସଖା, ଇଟା କେନ୍ ବହିରେ ପାଇବୁ? ଆର୍ ଯଦି ଅବିଶ୍ୱାସ ଅଛି, ଆରେ ପଣ୍ଡିତ ସୁଜ୍ଞାନୀ, ପ୍ରତିପାଦକ ଲେଖିବ ଇ ଚଣ୍ଡାଲର କାହାଣୀ। ଏ ପ୍ରତିପାଦକ ଦେଖିବ ଇ ଚଣ୍ଡାଲର କାହାଣୀ। ସଖା, ଆର୍ ଗୁଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ଆଜ୍ଞା କରିଥିଲେ। ହଁ। ସେ ପ୍ରଶ୍ନର ଆନ୍ସର ନାଇଁ ଦେଇକରି ପଲେଇ ଯାଇଥିଲେ। ହଁ। ଯେ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଗାଈ ଯେତେବେଲେ ବ୍ରହ୍ମା ଚୁରେଇ ନେଇଥିଲେ, ହଁ। କେନ୍ ଜାଗାରୁ ଚୁରେଇ ନେଇଥିଲେ? ହଁ। ଆର୍ ସେ ଗାଈଟା ବ୍ରହ୍ମା କେତେ ବର୍ଷ ରଖିଥିଲେ? ବେଶ, ବେଶ। ଯେ କୃଷ୍ଣ କେନ୍ତା କଲେ? ହଁ। ଇ ପ୍ରଶ୍ନ କରିଥିଲେ। ହଁ। ସଖା, ଯେନ୍ ତିନିଟା ତ ଆନ୍ସର ଦେଇ ଦେଇଛୁ, ଏଇ ଗୁଟେ ଦେଇଦେଲେ ସରିଯିବା ତାକରଟା। ହଉ, ନିଜେ ପଛେ କହମା ଯା। କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଜାନିଛୁ କାଁ? ହଁ। ଆରେ ଦିନେ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ବୃନ୍ଦାବନେ ବାବୁରେ ଗାଈ ଚରାଇଣ ଗଲେ। ଆରେ ଦିନେ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ବୃନ୍ଦାବନକୁ ଯେ ଗାଈ ଚରାଇଣ ଗଲେ। ଆରେ ଗୋପାଳଙ୍କର ମେଲେ ଆର୍ ବସି ବଳରାମ। ଆରେ ଗୋପାଳଙ୍କ ମେଲେ ଆର୍ ବସି ପ୍ରଭୁ କୃଷ୍ଣ। ଗୋପାଳ ମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କାଁ କରୁଥିଲେ ଜାନିଛୁ? ଅନ୍ନ ନେଇଛନ୍ ଆର୍ ଭାତ ଖାଉଛନ୍। ଆର୍ ଅନ୍ନ ସତେ ଖାଉଥିଲେ ସୁଜ୍ଞ ଜନ। ବ୍ରହ୍ମା ମନେ ଚିନ୍ତା କଲେ। ବ୍ରହ୍ମା ଯେତେବେଲେ ଇ କଥା ଦେଖିଦେଲେ ଯେ କୃଷ୍ଣ ବଳରାମ ଗୋପାଳ ମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଗାଈକେ ଛାଡ଼ି ଦେଇଛନ୍, ଆରେ ମାନେ ଭାତ ଖାଉଛନ୍। ଯେତେବେଲେ ଅନ୍ନ ବ୍ୟଞ୍ଜନ ଖାଉଛନ୍, ବ୍ରହ୍ମା ମନେ ଚିନ୍ତା କଲେ, ଇ ପ୍ରକୃତରେ କୃଷ୍ଣ କି ଇଟା ଭଣ୍ଡ କୃଷ୍ଣ, ଯେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ପରୀକ୍ଷା କରମି ବୋଲି। କେନ୍ତା କଲେ ଜାନିଛୁ କାଁ? ଆରେ ଯେତେ ଗାଈ ଗୋରୁ ବାବୁରେ, ଆରେ କମଣ୍ଡଲୁରେ ଭରି, ଆରେ ଚୁରାଇଣ ନେଲେ ବ୍ରହ୍ମାରେ, ଆର୍ ତାଙ୍କର ବ୍ରହ୍ମପୁରୀ। ସଖା, ବ୍ରହ୍ମା ଯେତେବେଲେ କମଣ୍ଡଳୁରେ ଭରିକରି ସବୁ ଗାଈ ଗୋରୁ ନେଇଗଲେ, କୃଷ୍ଣ ଚିନ୍ତାରେ ପଡ଼ିଗଲେ। ଚିନ୍ତାରେ ପଡ଼ିଗଲେ। ଯେ ଜାନି ପାଇଲେ ଯେ ବ୍ରହ୍ମା ମୋର୍ ଗାଈ ଗୋରୁ ସବୁ ନେଇଗଲା। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଗୋପାଳ ମାନେ କେନ୍ତା କରବେ? ଇ ଗାଈ ଗୋରୁ ଯଦି ଯାହାଟା ତାହାକେ ନେଇ, ହଁ, ହଁ। ମତେ ବ୍ରହ୍ମାକେ ମୁଇଁ ନିଜେ ମୁଡ଼ିଆ ମାରବାକେ ପଡ଼ବା। ହଁ। କିନ୍ତୁ ବ୍ରହ୍ମା ଯେତେବେଲେ ମତେ ମୁଡ଼ିଆ ମାରବା, ସେ ବିଚାର କରମି ବୋଇଲେ। ବିଚାର କରମା। ଆର୍ କେନ୍ତା କଲେ କୃଷ୍ଣ? କେନ୍ତା କଲେ? ଆରେ ନିଜ ରଙ୍ଗରୁ ବାବୁରେ ଗାଇ ଗୋରୁ ମାନ। ଆରେ କ୍ଷଣକ ମଧ୍ୟରେ ବାବୁ, ଆରେ କିଲେ ଜନମ। ସଖା, ନିଜର ଅଙ୍ଗରୁ ଯେତେ ଗାଈ ଗୋରୁ ଜନ୍ମ କଲେ, ଆର୍ ଯାହାର ଯେନ୍ ଗୋପାଲର ଗାଈ ଗୋରୁ ଯେତେ, ହଁ, ହଁ। ଯେତେବେଲେ ଖେଦି ନେଇଗଲେ, ଯେନ୍ ଗୁହାଲର ଗାଏ ସେ ଗୁହାଲକେ ଢୁକଲେ। ଢୁକଲେ। ଯେନ୍ ଗୁହାଲର ବଛା ସେ ଗୁହାଲକେ ଢୁକଲେ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ବ୍ରହ୍ମା ନେଇଛେ। ନେଇଛେ। ନିଜର ଅଙ୍ଗରୁ ଭଗବାନ ଜନ୍ମ କରିଦେଲେ ଗାଈ ଗୋରୁ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ସଖା, ହଁ। ଆରେ 100 ବର୍ଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତେ ଆରେ ବେଦ ବ୍ରହ୍ମା ପୁନ, ଆରେ 100 ବର୍ଷେ ହେତୁ କଲା ରେ ଗାଇ ଗୋରୁ ମାନ। କମଣ୍ଡଳୁରେ ଭରି ଦେଇକରି ବେଦ କୁଶ ଆସନରେ ବସିଛନ୍। ହଁ, ହଁ। 100 ବର୍ଷ ଯେତେବେଲେ ପୁରି ଗଲା, ଚିନ୍ତା କଲେ, ହଁ। ମୁଇଁ ତ କୃଷ୍ଣର ଗାଈ ସବୁ ଧରି, ହଁ। କୃଷ୍ଣ କେନ୍ତା କଲା ମୁଇଁ ଟିକେ ଦେଖମି ଯାଏ। ଦେଖମି ଯାଏ ବୋଇଲେ। ଯେତେବେଲେ ଆସିକରି ବୃନ୍ଦାବନକେ, ଯେତେବେଲେ ଆସିକରି, ହଁ। ଦେଖୁଛନ୍, ହଁ। ଇ ସମାଜରେ କେନ୍ତା ହେଇଛେ? କେନ୍ତା ହେଇଛେ? ସଖା, ହଁ। ଆରେ ନିଜର ଗାଈ ଗୋରୁ କୃଷ୍ଣ ନଥିଲେ। ଆରେ ତାହା ଦେଖି ବେଦ ବ୍ରହ୍ମା, ଆରେ ତାହା ଦେଖି ବେଦ ବ୍ରହ୍ମା, ଆରେ ମନେ ଚିନ୍ତା କଲେ। ବ୍ରହ୍ମା ଅଧା ସ୍ୱର୍ଗରୁ ଦେଖିଦେଲେ ଯେ ଗାଈ ଗୋରୁ ସମସ୍ତେ ଚରୁଛନ୍। ବ୍ରହ୍ମା ଆସିକରି ଗାଈ ଗୋରୁକେ ଦେଇଦେଲେ, ଆର୍ ମୁଡ଼ିଆ ମାଇଲେ। ସଖା, ପ୍ରଶ୍ନ ହେଇଥିଲା ଏଇଟା ଯେ ଯେତେବେଲେ ସେ ଗାଈ ଗୋରୁ ଦେଇଦେଲେ, ସେ ଗାଈ ଗୋରୁକେ କେନେ ରଖଲେ? କେନେ ରଖଲେ? ଆରେ ନିଜ ରଙ୍ଗକୁ କୃଷ୍ଣ କାଢ଼ି ଦେଲେ ରେ। ନିଜ ରଙ୍ଗକୁ କୃଷ୍ଣ କାଢ଼ି ଦେଲେ ରେ। ଯେତେ ଗାଇ ଗୋରୁ ସବୁ ଆର୍ ଭରି ଦେଲେ ରେ, ଭରି ଦେଲେ ରେ। ସଖା, ନିଜର ଅଙ୍ଗକେ ଫାଡ଼ି ଦେଲେ। ଆର୍ ସେ ଗାଈ ଗୋରୁ ଯେତେ କମଣ୍ଡଳରେ ଭରିଥିଲେ, ସବୁ ଜାନୁରେ ଭରି ଦେଲେ। ଭରି ଦେଲେ। ତେଣୁ କରି ପାଦ ପଙ୍କଜେ ଥାନ୍ତି ସେ ଅଷ୍ଟକୁଳା ନାଗ, ଶିରରେ ବହିଛନ୍ତି ସପ୍ତ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡ ସର୍ଗ, ଅସାଧନା ସାଧିରେ ଘେନି ତପସ୍ୟା ଯୋଗ। ଭିତରେ ପୂରି ଅଛେ ସପତ ସିନ୍ଧୁ ମାର୍ଗ। ଚାଲନ୍ତେ ଦୁମ ଦୁମ ଶବ୍ଦ କରୁଛି ନାଦ। ଶ୍ରୋତା ବକତା ଦୁହେଁ ଚାଲୁ ଅଛନ୍ତି ଅଙ୍ଗ। ସଖା, ଇ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଇ ପିଣ୍ଡରେ ସଚରାଚର ପୃଥିବୀ ଭରିକରି। ଭରିକରି ଅଛେ। କେତେ ଗାଈ ଗୋରୁ, କେତେ ବାଘ ଭାଲୁ, ତାଙ୍କର ଇ ଆତ୍ମାରେ ସେ ଯାହା ଚାହିଁବେ ତାହା। ଆର ଅବିଶ୍ୱାସ ଥିଲେ ଦେଖ, ଅବିଶ୍ୱାସ ଥିଲେ ଦେଖ ହରିବଂଶକୁ। ଚାଣ୍ଡାଳ ଚତୁର୍ଥ ଖଣ୍ଡର, ଏ ତୃତୀୟ ଖଣ୍ଡର କଥା ଚାଣ୍ଡାଳ ନାଗକୁ। ତୃତୀୟ ଖଣ୍ଡର କଥା ଚାଣ୍ଡାଳ ଲେଖାକୁ।